S'arrusbigghiannu. È arrivato il momento. Nascondiamoci! In cella. Facemuci capire che stiamo taliando nascosti. Che bel sonno che mi sono fatta, mamma mia! Ma che è? Che cosa sono sti cosi? Guarda, 50.000 occhi! Oh! Non sono in palestra, né nel loro posto in fila. Ma sono dei picciriddi! Che bei bimbi, che siete belli! Oh! Come vi chiamate, bei bambini? Ma quale bambini? Siamo uomini nani! Nani! Ah, che bello! Ma che state facendo qui? Eh? Ditelo! Eh? State guardando? Veramente stiamo spiando a tia che dormivi, che sei bella! Sì, veramente bella! Divento rosso dall'emozione! A mia veni sonnu invece, nun mi piace propriu, mi piaccionu a mia autri generi di fimmini. Ah, però non abbiamo fatto niente, eh. Gnu ciu. Ah, sì, io sono Bettanivolo e lui è il più cretino di tutti. Non è vero. Sì, manco sa dire una parola. Sa parlare invece. Che risate. Ah, ma io perché siete toccati qua, mi fate schifo, veramente. Ci faccio schifo io, ci facciamo schifo tutti, non l'hai capito, deficiente. Allora perché ridi, cretino? Io non rido, so incavolarmi se voglio, capisci? Io ti piaccio o no? Sì o no? Beh, non sei il mio tipo, mi piacciono quelli alti, grossi, muscolosi, tu sei un'anticchia nano. Ma posso mettermi i peri nell'acqua e posso allungare pi tia, vado in palestra, faccio qualche cosa, mi raso. Ma che dici tu, manco fra 100 anni. Io posso allungare adesso, capisti? Se voglio posso. E posso e voglio. Ma quando mai, tu rimani nano per sempre. Ah, ti piglio a legnate. A chista a vogghiu iu, capisci? A vogghiu pure io, se può essere. No, ma chi è? Ah, non vi litigate, io non mi piacete, sembrate bambini, vi posso venire mamma. Quindi basta litigare. Ah, mamma, ma quale mamma? Noi siamo uomini, uomini veri siamo. Noi possiamo lottare fra di noi per capire chi ti deve prendere, u capisti tu? Vuoi lottare con me, tu, capisti, deficiente. Ma non vi sciarriati pi me! Invece sì, ti vogghiu iu, pirchì sugnu cchiù granni di tutti, tu levati, pezzu di frociu, nun mi piaci, nun ci piaci mancu a idda. Hai capito? Sugnu iu chi comannu ccà. Vistu, si scantaru tutti pirchì quannu parru iu. Ah! Che c'è ccà sutta? Statti fermo, deficiente, non litigate, non vi voglio, ho detto io. Cerco uomini diversi, che mi sappiano conquistare e che abbiano delle dita belle lunghe pure. Ma che cavolo dici? Le mie sono più belle, non lo vedi? Sono belle corte. Che c'entra? No, c'entra. Le dita corte sono meglio. No, non c'entra niente. E poi voi siete picciriddi. Alleluia! Alleluia!